Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Mipatedi ko Kawas i titaanan, 上主光照我们。Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。I Olic 89 a cefang 15 a tosil, sowal sa, tadamalemeday ko pa'olicay a romadiw a mita'ong i tisowanan a tamdaw. Tapangaw, o mapatediay no sini'ada iso ko 'orip nangra saan. 诗篇89篇15节说，用诗歌敬拜你的人多么有福啊！ 他们生活在你慈爱的亮光中。Salikakaaw, caay ko nika awa no epoc no pisa'icel no tamdaw a miti'er to Kawas. Nawhani, mapatedi no Kawas cangra a malaplap ko to'eman no 'orip, ato mapa'orip cangra nai masamaamaanay a tatiihay a demak a matomes no mikomi. 忠心的信仰是不会落空的，因为上主要光照他们，驱逐他们生命中的黑暗，并且拯救他们脱离各样的邪恶，使生命满有上帝的恩典。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, tadamaan ko 'icel iso a mipatanektek i takowanan. Mapatedi no olah iso ko 'orip ako, to sakarahker a lipahak no faloco' ako, ato sakarihaday no 'orip no mako. 主啊，你的大能使我的生命更加坚固，你的慈爱光照我的生活，使我得到满足的喜乐，并且生命充满平安。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。